हमारा गांव में कहावत है कि काल्या का मेरे धोलियो बैठे तो अक्कल नी तो लखण तो लई सही। जसी संगति करांगा, जसी जगह बैठांगा, जसा लोग हुण कने बैठांगा, असी हमारे में अक्कल आवेगी। ज्ञान कहाँ से भी मिली सकतो है। ज्ञान पाने का लिए 100 किलोमीटर जाने की, 500 किलोमीटर जाने की, भटकने की आवश्यकता नहीं है। अगर तम ध्यान से देखो तो जुन्नू पेपर जिकमें हम सेव परमल खावा, उकमें से भी हमारे ज्ञान की बात मिली सकती है। खाली हमारा दिमाग का दरवाजा खुला रहना चाहिए। मित्र हुण, आप सबको स्वागत है यूट्यूब चैनल इंदर पटेल का वीडियो पे। अगर कि दारू की दुकान का आसपास में जाएंगा न अपन बैठांगा तो अपना से नी होए, वो इन 100 रुपया दीजो यार, पावणो मिली गयो, 50 रुपया दीजो यार, नमकीन में घटी गया, काया कर देगा तमार से, कजा कां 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 का रिश्ता निकाल लेगा, कजा कां की कां की पुरानी बात याद निकालीन तमार बतई देगा कि जद तम तीस्या था, हमने तमारे पानी पिवाड़ियो थो, तो आज तम हमारे 100 को नोट दो, जदे हम जैन दारू पियां। अन यो को योज अगर हम मंदिर का आसपास में बैठा है, तो कई मालूम कां को भक्त आइन हमा हाथ में लड्डू धर दे, "लो साहब, प्रसाद लो।" तो इका लिए जीवन में हमेशा कां की जगह बैठनो, किका साथे घूमनो, यो दिमाग से काम करनो चाहिए न अच्छा आदमी की संगति करनी चाहिए। मित्र हुण, यो इंदर पटेल को आपसे निवेदन है। अने अब एक कहानी बतई रह्यो हूँ। एक माय थी, भाग कदे चेतना रही, कदे भाग्य उदय हुई जाए, कोई भी कोई भरोसो नहीं है। एक माय थी न, उनको छोरो थोड़ो भोळो थो, अन गरीबी की हालत, गाम से बाहर टूटी टापरी बनी हुई, तो माय ने छोरा के अकल दी कि बेटा, कदी भी अपना ने ज्यादा बोलनू भी नहीं, जहाँ भी जानो, गाम में घूमने फिरने, कां की जगह भी जाओ, जो भी कहीं फालतू सामान मिल जाए, जैसे कहीं बूट चप्पल मिली गयो, तो कहीं जो भी सामान मिली जाए, वो लेन अगर काम को होय तो काम में ले लो, न काम को नहीं होय तो अपनी टापरी पे फेंकी दो। या माय ने छोरा के अकल दी। छोरो कदी फुलझड़ी की ताड़ी मिली जाए तो लेन टापरी पे फेंकी दे, कदी कोई को बूट चप्पल पई जाए उके तो वो टापरी पे लेन फेंकी दे, अटालो नाम वो तो लेन टापरी पे फेंकी दे। अब एक दिन छोरा के घर से बाहर निकलियो अन असो एक मरियो हो सांप मिली गयो। तो उन्हें कई ओळ भोळ राखी नी छोरो, मने क्योंकि भोळो थो, छोरा ने उके पूंछ पकड़ी लायो न टापरी का ऊपर फेंकी दियो। समय बलवान तो गदा पहलवान। अब म्याड़ी राजा का महल में राणी नहई री थी, राणी नहई री थी, अने एक चील आई, एक चील आई ने उके वो राणी को नौलखो हार अच्छो झगमग, झगमग, झगमग दिख्यो। ने चील के कई मालूम कि या खाने की चीज नी, पेरने की चीज है। अन इका सरू महिला हुण नेठू अपना पति हुण को जीवनो दूभर कर दे है। ए, तम भले कितरा भी कड़की में रो, म्हार तो वो राणी हार हुणु, वो हमारी बेन राणी हार लेन, म्हा कने यो सादो हार। आसी मामला न। तो उनी चील के कई मालूम कि यो राणी को बहुत प्रिय हार है। वो चील आई न वो हार तोकिन ले गई। अब उड़ता उड़ता उनी चील को उनी टापरी का ऊपर से निकली न दिखी गयो सांप। अब उके तो खाने का लिए तो उन्हें वन टापरी का ऊपर बैठी गई न, वो हार वहाँ की जगह पटकी दियो अन वो मरी हुई सांप उठई न चली गई, उको भोजन दिखे, उके वो काम को दिख्यो। अब भैया, और बात तो आई गई हुई कि उके मालूम भी नहीं, डोकरी के भी मालूम नहीं, छोरा के भी मालूम नहीं कि अपने टापरी पे लाखों रुपया को हार पड़्यो है। अन म्याड़ी राणी ने तो घर में कोहराम मची दियो, राजा को जीवनो हराम कर दियो। अरे, वो म्हारा दादाजी ने म्हारे हार करायो थो, तमारे कई मालूम, उकमें तो उना फलाना कारीगर को, उना सामने वाला बा को सोनू लग्यो थो, इकमें तो उना राजोदा वाला बा का छोरा ने इकी घड़ई करी थी। अरे, उनी राणी ने उना राजा को नेठू जीवनो हराम कर दियो, रोटा खाना हराम कर दिया। तो राजा ने क्यो कि वो हार कोई भी ढूंढीन लाएगो, उके इनाम दियो जाएगो। अब 2 दिन हुई गया, कोई को वो हार दिखे तो कोई लीन आवे न, उके इनाम मिले। अन वो 2 दिन से राणी ने रोटा पानी सब छोड़ दिया। वो उना दशरथ जी का महल में कैकई बैठी थी नी, कोप भवन में, आसी कोप भवन में जैन बैठी कि हुण तो म्हा हार हुणु न, वो ज हुणु। तो फिर आखिरी में राजा ने जो है कि घोषणा कर दी कि जो भी राणी को हार लेन देगो, उके पांच गाम की जागीर दांगा। वो हार हुणो। अन भैया, सांझे डोकरी न छोरा दोई सुता, अन उना काणा में से उके दिखे कि यार, यो अपनी टापरी पे कई जगमग, जगमग, जगमग करी रियो है। अन डोकरी ने ऊपर चढ़ी न देखे, तो देवा तो हार पड़्यो। और अब कई करनो, अब कई करनो, तो सवेरे उना मोहल्ला में गई न कि कई चोल बोल चली री है, तो म्याड़ी मुनादी पुटवाई री है कि राजा साहब की राणी को हार खोई गयो न, जिके पाएगो, जो उ राणी को हार देगो, उके पांच गाम की जागीर मिलेगी। तो डोकरी उका छोरा के लीन चली गई राजा साहब कने, अने के, "राजा साहब, तम तो तमा हार लो, भले तमा मन पड़े तो जागीर दो, नी तो मत दो।" तो राजा ने भी खुश हुई गयो, अन उनी डोकरी के अन उना छोरा के पांच गाम की जागीरी दी दी। तो समय कदे बदली जाए, किको बदली जाए, यो तो उना परमात्मा का हाथ में है, पर हमा हाथ में या है कि अच्छा आदमी की संगति करो, अने ना यूट्यूब पर इन पे भी हम अंड संड चीज देखता ना, उससे अच्छो इंदर पटेल का वीडियो या आसा ज्ञानवर्धक वीडियो ना देखो, जो मनोरंजन का साथ में हमारे जानकारी ना भी दे। ऐसे थोड़ी कि खाली ऊटपटांग चाहे जसा ज वीडियो बनई डाल दे, यो आपका मित्र को काम नहीं, आपका मित्र को काम है आपका मस्ती का साथ में मनोरंजन देनो। बहुत बहुत धन्यवाद, और चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं करे हो तो जरूर करजो।